ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱨᱢᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱥᱩ ᱮᱥᱩ ᱵᱤᱛᱤᱭᱮᱢ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱮ ᱤᱞᱟ ᱫᱟᱨᱚᱢ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱚ ᱮᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱚᱢᱫᱟᱨ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱛᱮ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ, ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱛᱮ ᱵᱤᱴᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱮᱱ ᱫᱚᱢᱫᱟᱨ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱟᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱚᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱨᱚᱢ ᱠᱮ ᱨᱮ, ᱪᱤᱞᱠᱮᱱ ᱪᱤᱞᱠᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱦᱟᱥᱚᱞ ᱫᱟᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱱᱟᱢᱟ batch ᱨᱮ, Indian Army ᱨᱮ, ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱦᱚᱱ, ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱫᱤᱥᱩᱢ, ᱰᱤᱢᱵᱟᱥᱟᱭ ᱦᱟᱛᱩᱨᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱞᱚᱵᱽᱭᱚ ᱨᱮᱱ student, ᱡᱮ ᱠᱤ Indian Army ᱨᱮ ᱱᱟᱢᱟ ᱱᱟᱢᱟ join ᱮ ᱱᱟᱢᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱵᱟᱵᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱢᱤᱫᱚ ᱮᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱢᱤᱫᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱ video ᱠᱟ ᱱᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟ ᱡᱚᱝ ᱢᱚᱡᱽᱨᱮ ᱠᱟᱴᱟ ᱟᱛᱩ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟ ᱠᱟ ᱵᱩ ᱩᱲᱩᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱵᱟᱵᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ 6 class ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ ᱮᱠᱞᱚᱵᱽᱭᱚ ᱛᱮ, EMRS ᱡᱟᱡᱽᱯᱩᱨ ᱛᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱᱮ aim ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱᱮ target ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱫᱤᱱ Indian Army ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱨᱛᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ Indian Army ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ, ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱠᱮ ᱩᱫᱩᱵᱮ ᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱠᱚ Indian Army ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ, ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱵᱟᱵᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱭ ᱚᱠᱟ ᱜᱮ, ᱟᱵᱩ ᱮᱠᱞᱚᱵᱽᱭᱚ ᱨᱟᱢᱯᱤᱞᱚ ᱡᱟᱡᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮᱱ student ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱡᱚᱜᱚᱵᱚᱱᱫᱷᱩ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱛᱩ ᱫᱚ ᱦᱩᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱰᱤᱢᱵᱟᱥᱟᱭ, ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱡᱤᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱤᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱚᱥᱴᱚ class ᱛᱮ +2 ᱡᱮᱠᱮᱫ ᱮᱱ ᱮᱠᱞᱚᱵᱽᱭᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱᱮ ᱯᱚᱨᱤᱥᱨᱚᱢ ᱱᱮᱞᱠᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱠᱚ ᱩᱲᱩᱭ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱭ ᱢᱤᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱤᱴᱟ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱪᱤ ᱟᱭ ᱢᱤᱫᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱟᱭ, ᱤᱢᱤᱱ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟ running ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱛᱟᱱᱟ, athlete ᱨᱮ ᱪᱤ ᱩᱲᱩ ᱛᱮ, ᱪᱤᱱᱟ ᱩᱲᱩ ᱛᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱟᱜ aim, ᱟᱭᱟᱜ target, ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱟᱭ ᱨᱤᱠᱮ ᱠᱮᱛᱮ, ᱱᱤᱫᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱨᱟᱜ ᱟᱭ ᱛᱮ ᱟᱝᱚ ᱡᱚᱝ ᱱᱤᱨᱠᱮ ᱛᱮ, ᱟᱭᱩᱵ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱝᱜᱤ ᱫᱤᱴᱟᱭ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱱᱤᱨᱠᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱯᱚᱲᱤᱭᱟ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱱᱮᱞᱤ᱾ ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱠᱟᱴᱟ ᱱᱤᱨᱠᱮ, ᱪᱩᱭᱞᱮ boot ᱮ ᱠᱮᱱᱛᱮ, ᱪᱚᱯᱞᱟ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱱᱤᱨᱠᱮ, ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱛᱚ tyre ᱚᱨᱟᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱨᱠᱮ᱾ Endo sopolo namo lagi do, okoyo sama jagar kete, chi paiti kete, sama nelke rege do ka hubawa. Mendo en sopolo lagin chimin kosto ete hubawa, chimin mehnot ete hubawa, ina do en hoko kaji daiye, okon ko tising kosto akate, mehnot akate, sopolo ko nama kada, success ko nama kada. Endo aling en babu tikine lagin esu rasa ulu. En babu tikin ke esu esu bitiyem. Abu akin nelkete imin bu eton dorkar. Abu o inka bu porisrome dorkar. Abu o inka bu mehnote dorkar. Abu o musing disum bu udubeye chi abu o okona bu chestaya, ina bu bai daiye. Nen disum re okonao impossible chi osombobo mente jagar do bano. Soben ge sombobo, soben possible huba daiwa. Bas, en sombobo imite huba daiwa, chimite ji jan laga ke, nijor uru, mono diano emkete, en paiti re nije tobu samilina. Endo ae nel kite abu bu etona. Endo akin bu nelkine nen video re. En babu tikin, na okon kin Indian Army re nama posting namakat kin, en babu tikin 2014-15 sikya borso re Eklavya Model Residential School, Rampilo, Jajpur re kin admission len taikina. Akine en porisrom te, musing din sports hostel mise kin senlina. Sports re kin taiwe mente athletic lagin inpa kin senlina. Endo inpa etere akin athlete re kin inung inung kente, inung inung te athlete eterio ondo ge Eklavya re kin parao hureyena. Eklavya re abu 20-21 batch ren +2 pass out ten kin. Endo en babu tikin abu Indian Army ren Bihar Regiment re akina posting mina. Endo akin imin kosto, imin mehnot kete, inka kin porisrom lida. Akin nide singi kakin manatin taikina. Jodi abu inka bu nelia, endo akin parao ta kore imin time kakin eme taikina. Menre do chimite assignment project e, chi notebook bai lagin, akin imin somoy kakin em dai taikina. Mendo akine bo re inka pe taikina, akine atang re iming pe taikina, akin okona kin parao e taikina, okona kin nele taikina, thik te kin sumjhau e taikina, ondo kin ulu rike taikina. Ina mente jaha chimite exam ta reyo, akin espure bugite kin koraw akate kin huju kene. Ondo akin kaji teya kaji, abu okona Indian Army lagi okon test hubalna, exam hubalna, enre akin top rank rege mina kina. Endo top rank re mina kin ete, akin tising Indian Army re borti kin nama kada. Endo akine lagi turang nijeku gorbo bu adaya, abu en Eklavya ren student mente. Endo abu akin nel kete, akine motivation nel kete, abu akin lika bu motivate na. Abu okona bu ulu ekide, okon ulu ekide, ina bu pure te abu chestaya. Ondo inka bu porisrom. Hello akin, endo pure ka gari kete abu nen jaga nimte rege bu muchadeya. Endo soben ko ge ti johar.